Күткенмін сені, сен болсаң оған оралдың. Менен де нәзік шырқаушы ма еді ол әнді? Ұмтылғам саған, сен болсаң оны қаладың. Қайырылмай кеттің, тек соны іздеп жанарың. Күлкіні, әнді, бәрін де соған сыйладың. Ал маған көздің тамшы да жасын қимадың. Түндерің менен күндерің соның еркінде, махаббатың да, мас қылған мені көркің де. Несіне енді аңсадым сені, дертім бе ең? Мен өлеңді жазғаным жоқ. Өлең мені жырлады. Жылап едім, көз жасымды айналдырып маржанға, сыйға тартты жаны сұлу бір жанға. Күліп едім, тау бұлағы құлағандай көктен бір, сіздерге өзен сыйға тарттым мөп-мөлдір. Тұнжырасам, қара тасқа көшірді де даусымды, сосын сізге тарту етті тау шыңды. Ойға шомсам, қалың бұлттың жарып өткен кеудесін қайтқан құстың әні сізді тербесін. Менің барлық сезгенім мен көргенім, махаббаттың мың бір сырлы өрнегін түк қалдырмай өздеріңе беремін. Өйткені маған солай бұйырған жаратушы өлеңім. Ей, менің қателіктерім, маңдайыма жазғансыңдар құлдилауды мерт болып. Шарасыздық жатқанында шарпып іш, мен көтерген қияметті көргенде құдайды да билер ме еді қорқыныш? Ей, көріңдер, мен өлгем жоқ, өлмедім. Үстеріңнен қарап тұрып бүгін мен осы ащы жеңісімді тойлаймын ақылдылау, жасамыстау түріммен. Өткеніме айналдыңдар, енді өзгеше қарап тұрмын сендерге, болашағы бұлыңғыр, қылығы ессіз нәрестені көргендей. Нендей сынақ тартады екен келер күн? Қорқыныш па? Жо-жоқ, маған жат енді. Асау жылдар тасасында қалдырдым үрей ұшқан сонау ескі қатемді. Ең алғашқы күйзелістен шыққан үн тістенуді үйреткен ғой маған сол. Қателесу болады әлі. Ұққаным, даналық та көп күттірмес содан соң. Мойын бұрмай қауіп пенен қатерге, жақсылыққа сапар шектім, жарығым. Қарсы алады жасамаған қатем де. Уа, несі бар, жеңемін ғой бәрібір.